أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب، عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметлу хуьруьнвияр, хъсан хабар ава, Аллагь шукур. Хуьруьн къене еке жуьмя мискӀин эцигзава. Има последний, эхирзай хьанва хъсан хабаррикай сама хъсан хабар я. Гьуьрметлубур, мискӀин эцигзавайз я хирева параз фитне акъудун патал, жемят сад хъувун патал. Ва, гьуьрметлубур, суалар акъатзава, мискӀин авачни? МискӀин ава, гьуьрметлубур, чаз акуна къайи кӀвалахар хьана, чна лугьузвач гьим себеб хьана, вуч хьана, инсанриз чпиз акунва, виридаз фикир вуч хьанатӀа, амма мискӀин кӀевнава ва кӀевнаваз чечизва жи мискӀизан, хуьруьн мискӀизан размерар вичӀи я. Лап пара пуд виш кас я. Гьадин, гьуьрметлубур, амма чна фитне ийизвайбур ава, цикӀерзава, ам чна цикӀерзавач. Чаз Аллагь шукур, мискӀизан вилик чил, чилер гахганва а сера. Куьгьне идара алай чка, куьгьне идара алай чил, амма жи хуьруьнви патахъ яшамиш жезвай Рустамдин хан чил тир, адаз чна ихтилат ийин, ада Аллагь патал вичин чил гахганва. Мад патав гвай чилни, ана, а сера пара ава, жи хуьруьн глава администрации Рефикь халудиз а чилин проблема вичин хивез къачуна, гьам гьада ча гахгана. Къуй Аллагьди чпин рикӀин къене авай мурадар кьилиз акъудра къени. ТӀа талгьайтӀа, мискӀизан чил къачун, мискӀиз чил гун, им, гьуьрметлубур, еке бахт я. Аллагьзан кӀвализ къачун чил гун или жуван чил гахгун, им, гьуьрметлубур, еке бахт я. Пара инсанар аваз гьахьтин кӀвалахар ийиз кӀанзава, ну амма Аллагьди абуруз гьахьтин мумкинвал гузвач. Гьадин, гьуьрметлубур, чна сифте-сифте Аллагьди лагьанвайвал инсанриз шукурна кӀанзава, ахпа Аллагьди шукурна кӀанзава. ТӀа талгьайтӀа, инсанриз чна шукур тавуртӀа, чна Аллагьдизни гъизватӀач. Гьа инсанар себеб хьана чаз, чна башламишун куман, чаз хуьруьн йикъан кьулалай, сама хуьруьн еке, сама аяр чказлай чаз гьакӀ чил, са кепекни галачиз чаз Аллагьди гьа жуьре къисметнава. Гьуьрметлубур, анал тек са мискӀин жезвач, анал са мискӀин жезвач. Анал хуьруьн сама аяр, сама хъсан чка жезва. Анал мискӀин жезва, мискӀиндихъ галаз еке парк жезва. Аллагьди гайитӀа, анал фонтанар, баяр цӀийиз скамейкаяр, аялриз хьтин вичӀи детский площадкаяр, гьа жуьре жи пулунар ава ва пулун ава екедаказ. Гьадин, гьуьрметлубур, има за виридак агакьарзава и хабар, ва чуьнени кӀвалеран лугьузвайвал ва хирен лугьузвайвал ва патарихъ галайбурухъни гьа хабар агакьарзава. Гьуьрметлубур, вирида фикир жез, яраб ни кӀвачухъ язаватӀа, анса сомнение авач, са шакни авач, муаллимдин кӀвачухъ жезва жи мискӀин, шагьиддин кӀвачухъ жезва мискӀин, мискӀин гьадан тӀварцӀихъ эцигна, чна Аллагьди гайитӀа фундамент ставай михьидаказ шагьиддин тӀварцӀиз, мискӀин гьа тӀварцӀиз амаз. Гьуьрметлубур, амма чна са кӀус я жи патахъ жи муаллимдиз хъжезва. Ада жи патал вичин инсандин сама багьа шей вичин жемят патал, вичин чан гана, Аллагьдин рекье жемят патал, мад адахъ дуьньядин патал или дуьньядин мал-девлетдин патал или вичин кӀвал патал гьа урташ даже ма кӀвале хьтин герин, пара герин хизандихъ галаз жезвач, башламишна Дагъустандилай, хас юждагъза, хуьре, районза вахт авач. Амма, гьуьрметлубур, амма бахтлу кас я, амма еке кас я, Аллагь шукур, къени, амма Аллагьди чав къахцунватӀани, фейи кьадар вахт хьанва, виридаз гьама гьа жуьре хьи, как будто ам чаз гьамиша аквазвай хьтин. Гьадин, гьуьрметлубур, Аллагьди лугьузва хьи, зи авлияар лугьузва, зи лугьузва, шагьидар лугьузва, абур лугьузва, рекьизватӀаш, абур и дуьньязай хъфизвайди лугьузва, абурун ризкьини Аллагьзан вилик, вичин вилик хьвайди лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, ахьтин инсанрин тӀварцӀихъ башламишнавай кӀвалахарни берекатлу жезвайди я ва гьерекатлу жезвайди я. ТӀа талгьай чаз аквазва гьинал чна башламишна чилин вопросар, чилин меслятар, са гелин лагьай куман инсанриз, са кепекни галачиз, са лишний ихтилатни галачиз, сразу наки муаллимдин тӀварцӀиз къацурун, бисмиллагь лагьана, эцигна. Гьуьрметлубур, вири мискӀинар эцигзавай чӀавуз, вири общественный еке кӀвалахзавай чӀавуз, аниз гьакъикъатда такьатарни кӀанзавайди я, гьакъикъатда спонсорарни кӀанзавайди я, чахъ определённый спонсор авач, садни авач. Я чаз хиве кьунвай касни авач, чна, лугьузвайвал, са инсанди хиве кьуна чуьне башламишай, за кьилиз акъуз. Ахьтин аман авач, гьуьрметлубур, Аллагь шукур, чун еке хер я, ихьтин еке хериназ, и са жемят авай, са халкь авай еке хериз мискӀин эцигун иман са четин кӀвалах туш. Гьуьрметлубур, са инсандиз мумкин 5 миллион, 10 миллион еке сума хьана, а 4-5 агъзур инсандиз, 4-5 агъзур инсандиз 5 миллион, 10 миллион им са сума туш. Гьадин, гьуьрметлубур, жи тек са хер ва жи патарихъ башламишна Махачкъаларилай дуьз Москвадиз кьадарна хъсан халуярни ава, хъсан агъаярни ава, хъсан пуларни ква. Гьадин, гьуьрметлубур, чна виридаз хабарни гузва, я чна садавни тӀалабни ийизвач, минетзавай жуьре, ва чна жи хиве авай кӀвалах я адаз хабар гун. Гьа инсандиз эгер хсаб акъвазватӀа, вичи куьмек гана кӀанзава, гурай, эгер гана хсаб акъвазвач тагуназ, ам гьадан кӀвалах я мад. Амма чна хабар жи хуьруьн телевидениедихъ ва гьакӀ чна зингераз вирида хабар агакьарзава. Гьуьрметлубур, мадни ихьтин фитне жезва, яни фикӀ лагьана, уже ихьтин чна фитнейриз яб гузвач, любой са кӀвалах ийизвай чӀавуз чаз чизва инсандин къеневай шейтӀанар лагьана, къеневай пехилвилер, абур чӀуру-чӀуру абурзава. Яни мискӀин гьи алат лугьузва, чуьз герек ава. Маса-маса тӀимил крар авунзава, хериз самое необходимое. Гьуьрметлубур, за чуьз лугьузва виридаз, мискӀин гьи алат хериз самое необходимое кӀвалах. Именно мискӀин. ТӀа талгьай чаз аквазва хуьруьн къене последний хъхьай кӀвалахар, месела, абур чпи-чпивилаз хьана. Абур чпи-чпивилаз хьана чахъ. Шумуд хизанар фин жуьре барбатӀ хьана. Эгер, гьуьрметлубур, дуьздаказ мискӀин хьана, дуьздаказ имамди рехъ къалурна, дуьздаказ гьа мискӀинда авай агъсакъалриз, бариз жи яб гайитӀа, ахьтин завалар чи кьилиз къвезвач. Гьадин, мумкин я садбур лугьур ман, гьи алат ихьтин кӀвалах кӀанзава, ихьтин кӀвалах кӀанзава. Эгер гьа кӀвалахар вири хьана, дуьз тербия тахьайтӀа, дуьз инсанрихъ чирвал тахьайтӀа, дуьз рехъ туькӀуьртӀа, а кӀвалахар са чӀавузни къвезвач. Гьадин, гьуьрметлубур, гьа тӀуьнин къе серияр, гьа тӀуьнин къе учётар, гьа тӀуьнин къе еке-еке пулар гуз ахлудиз, а вири жезвайди я инсанрихъ садвал тахьана, дуьз са насигьат гуз са школа тахьана. Гьадин, гьуьрметлубур, чна фондни создаватьнава муаллимдин тӀварцӀихъ, чна хас, специальный гьи мискӀиндизни пул кӀватӀзава, ва чна отчётни гузва гьар са кепекдал. Им лагьай чӀал туш, чал сомневаться жезва. Амма пулдал, амма дуьздаказ отчёт гана кӀанзава, са зур чун тахьанзавайбурухъ са суални тежезвайвал. Чна телевидениедизни отчёт гузва, чна гьи минбардални отчёт гузва, чна газетдални гузва. Вири чав жезва, жи патахъ чна са чал шаклу тахьун патал, чна вири Аллагь патал гьа ийизва. Амма, гьуьрметлубур, ихьтин ама ава, вири инсанриз тӀалабунава, за жув патал тӀалабзаватӀа туш, тӀа талгьайтӀа жуван пай аялни, жуван юлдаш за всё равно финал хьайитӀани херивал я. Ам тӀалабун динзагъна къадагъа я. Ну, амма Аллагь патал, Аллагьдин кӀвалах патал, жемят патал тӀалабна, има генани хъсан. Гьадин за тӀалабзава гьарда вичин пай кутун патал. Гьарда вичин пай кутун патал, гьуьрметлубур. Адал гьада а миски всё равно хкаж жезвайди я. А миски ана уже алайди я, гьуьрметлубур. Адал гьада ам сад лагьайди башламишзавайди, ни тӀварцӀихъ ятӀа, иже чаз акунва башламишун куман кӀвалахар, шукур Аллагь, фейи къвезватӀа, и кьвед лагьайди я, жи еке инсанри лугьузва хьи, са къам цун тавуна, гьи алат лугьузва, са фикирни тавуна, только башламишун и даже са секундни хъуцумир лугьузва, ам гьалатна жезва. Гьадин, гьуьрметлубур, сунисни и къайивилер хьана, миски эцигиз кӀанзавайди, а чӀавуз жи чӀехи алимри, чӀехи инсанри а чӀавуз чаз ихтияр гатач. А чӀавуз на хьи ваъ лагьана. А гьил лугьузва хьи, гьил вахт лугьузва эцигзава. Гьадин, гьуьрметлубур, садав 1000 манат, 2000 манат, 5000 гана, заз зи хиве авай кӀвалах акъудна, гьа 5000 за гана, зи пай кутуна, ва амма регьят кӀвалах я. Гана заз са 5000, са 4000, пис агъзур пай гьа. Чна са-садаз, гьуьрметлубур, жи мукьвара кьилийриз лагьана кӀанзава, чна 5000 гурдалай инсанриз вирида гьа гьарда гьана 100 манат, 200 гьа, жемятдин къене берекат аваз, гьуьрметлубур. И жезва адар чаз гьа фундамент, цик, жи хуьруьн виридан пай кутаз кӀанзава. Гьадин, гьуьрметлубур, чна разбивкаяр абур тавунваз, заранее виридак агакьарзава, гьарда вичин пай кутазва, мумкинвални чаз ава. Гьуьрметлубур, мадни са ихьтин хабар ава, сад лагьай мискӀиндиз пай кутунвай кас, има жи муаллим я Мугьаммад. Фикир, гьам рагьметдиз фена, гьам и дуьньядиз Аллагьди къахцуна, гьадан агьсанар гузвай чӀавуз, гьадан чӀехи стха Гуьлмурад атана хьи, чна лагьана, кӀвалин къене бар, мукьвар, агъар меслятнавай ва чна лагьана эцигзавай мискӀиндиз пул гуз лагьана. Яхъ лагьана, дуьгуьлан адак вуч жезва лагьана, гьайван гана, гьадан къимет 32 агъзур манат гана, гана мискӀиндиз, на хьи има лагьана эцигзавай мискӀиндиз лагьана жи пай лагьана. Фикир це, гьуьрметлубур, има случайно жезватӀаш ман, вири кӀвалахар инсан мумкин лугьун ман, ам гьакӀа специально авунваз, ам политика, ам ава. Муаллим чаз акуна, Аллагьди фин жуьре къахцунатӀа и дуьньядиз. Муаллимди вичин лагьай кӀвалахар, вичин, Аллагь шукур, мукьва-кьилийрин вири хивез акъудна, гьа кьей чкайрал жезва абур, яхцӀурар, гъейфар, са шан тавуна, вичӀи кьун кутуна, и агьсан, гьуьрметлубур, мискӀиндиз сад лагьай амай хьана. Гьадин, гьуьрметлубур, чаз са шакни авач, амма Къуръанди чаз Аллагьди лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. Гьакъикъатда лугьузва, мискӀинар, Аллагьдин кӀвалер эцигзавайбур ибур лугьузва, Аллагьдихъ инанмишвал гъанвайбур ва эхир къияматдин йикъахъ. Гьуьрметлубур, масабуруз Аллагьди ихьтин пай гузватач. Аллагьди вичи лугьузва хьи, Аллагьдин кӀвалер эцигзавайбур и дуьньядиз, ибур лугьузва дуьз инанмишвал гъанва Аллагьдихъни ва эхир къияматдин йикъахъ. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва гьадисда, من بنى مسجدا ولو كمفحص قطاة بنى الله له قصرا في الجنة. Эгер лугьузва, ни эцигайтӀа лугьузва, мискӀин лугьузва, нуцӀрун мукадрава. НуцӀрун мукадрава. МискӀин эцигайтӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва, гьуьрметлубур, гьадаз лугьузва, женнетда кӀвал эцигзава лугьузва. Женнетда еке дворец эцигзава лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, нуцӀрун мукафикат аваз кьван, ни вичин са вичӀи пай кутайтӀани, Аллагьди гьадаз гьахьтин еке, има, саваб, гьахьтин еке ажр гузва. Маса гьадисда Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, من ألف المسجد ألفه الله تعالى. Гьакъикъатда лугьузва, ни вичин рикӀ лугьузва, мискӀиндихъ галаз кукӀурзаватӀа лугьузва, ни вичин рикӀ мискӀиндихъ галаз кукӀурзаватӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва, гьа инсандихъ галаз кукӀурзава лугьузва вичи. Яни Аллагь гьа инсандин къайгъу жезва. Гьадин, гьуьрметлубур, виридахъ чахъ балаяр, виридахъ чахъ проблемаяр аваз я, амма мискӀиндин чказал са кӀус пай кутазвай чӀавуз чна а кӀвалахар рикӀел алудна, шейтӀандин васвасаяр рикӀел алудна, Анал са кӀус гъил ахъана кӀанзава. ТӀа талгьа Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, ахъавал, жумартвал лугьузва, им лугьузва, женнет сагъ атанвай тар лугьузва. Женнет завай тар лугьузва, адан пуцӀахар лугьузва, и дуьньязал сикӀени лугьузва. ПуцӀахар и дуьньязал сикӀени лугьузва. Эгер, гьуьрметлубур, гьа пуцӀахрик чун ккӀайтӀа, яни жи гъил ахъа хьайтӀа, гьа пуцӀахар лугьузва, женнетдиз тухуз лугьузва. Эгер, гьуьрметлубур, мискьивал, им лугьузва, жегьеннемдин тар лугьузва, эгер адан пуцӀахар лугьузва гьи дуьньязал лугьузва, эгер инсанар гьа пуцӀахрик ккӀайтӀа лугьузва, Аллагьди лугьузва, гьам лугьузва, жегьеннемдиз яз лугьузва. Гьуьрметлубур, гъанвай архитектор, устар, еке инженер лугьузва хьи, пуд-кьуд вацран къене чпи дуьз къаваидар лугьузва, вири лугьузва, гьазурзава лугьузва. Пуд-кьуд вацран къене мискӀиндин размерарни жи 30-ни 30 жезва, и пуд-кьуд вацран къене, гьуьрметлубур, гьи алад Жумадул-аввал, Жумадул-ахир, Ражаб, Шабан, Рамазан. То есть, яни, Рамазандин вацра кьадар абур къаваидар, чпи лугьузва, финансар, яни пулдин рекьихъ, абур тахьайтӀа лугьузва четинвилер, чпи лугьузва пуд-кьуд вацран къене гьа мискӀин хилин къене эцигиз лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, инал мадни лугьуз кӀанзава чна, жи пай кутун кӀанзава. ТӀа талгьайтӀа чна кутун тавуртӀани, чуьз мадни са шакни авачиз, 100 процентни гарантия гузва, а мискӀи анал жезва, амма чун пашман тахьун патал ахпа, чна гьаник жи пай кутун кӀанзава. Ва мадни простой жи гъавурда акьазвай жемятдиз чна объяснить кӀанзава, анал тек са мискӀи жезватӀаш, анал жезвази хирин лагьай жезва рикӀ. Хирин рикӀ, сама хъсан, сама аяр, сама гьахьтин инсан атана, вичи спокойно, вичин секинвал жезвай гьахьтин са, гьахьтин са чка, не то что мискӀи, гьахьтин са еке хирин амазма. Гьадин, гьуьрметлубур, жезвай кьадар и чна хабар вирида агакьун кӀанзава, и жезвай кьадарни чна вирида пай кутун кӀанзава. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, гьа кӀвалах кьилиз акъудиз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатугь.